สวัสดีครับ มื้อนี้ผู้ข้าในฐานะทหารผ่านศึกพี่น้องเอ้ย ได้เข้าไปในแอปต๊อกๆ นะ ได้เห็นเพื่อนร่วมชะตากรรมของทหารผ่านศึกของเฮา เพิ่นได้ลงคลิป โดยอาชีพของเพิ่นคือเก็บของเก่าขาย ผู้ข้าบ่ได้มาเน้นย้ำถึงชีวิตของเพิ่นน่ะนะ เพราะว่าการประกอบอาชีพหยังนี่ก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเบิดนั่นน่ะ การที่สิเลี้ยงตัวเองและครอบครัวโดยสุจริต บ่ได้เฮ็ดให้ไผเดือดร้อน ผู้ข้าก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติหั้นนะ แต่ว่าสิ่งที่เฮารับรู้มา คือทหารผ่านศึก หลายคนพี่น้องเอ้ย ที่มีความเดือดร้อน ยากไร้ขัดสน แต่ว่าพวกเฮาได้มาขอความช่วยเหลือจากรัฐบาล แต่ก็บ่ได้รับความสนใจหยังแล้วพี่น้องเอ้ย ไปทำศึกสงคราม หรือไปรักษาแผ่นดินประเทศไทย ตอนที่เป็นหนุ่มเป็นแน่น จ่าเคยบอกให้ฟังอยู่ มึงแนมเข้าไปในป่าเป็นแม่นของไผว่าซั่นว่า ของประเทศไทย บ่มีเจ้าของ มึงมาอยู่นี่ได้บ่ บ่ เขาสิจับว่าซั่นว่า หันหลังมาบ้านหลังใหญ่ๆ มีเจ้าของแล้วพี่น้องเอ้ย ทุ่งนางามๆ ก็เป็นของผู้อื่น หันเข้าในเมืองก็เป็นของคนร่ำคนรวยเขา หันไปเบิ่งบ้านเจ้าของนี่ เป็นตูบต่อเหล่าอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ได้น้อยเนื้อต่ำใจหยังแล้วพี่น้องเอ้ย การไปปฏิบัติหน้าที่ก็คือ นี่แหละ เพื่อเฮ็ดให้ผู้ที่อยู่ข้างหลังนี่มีความสุข นอนหลับกินอิ่ม เพื่อประเทศ เพื่อสังคม ให้อยู่เย็นเป็นสุข ป้องกันอริราชศัตรูเข้ามา ลุกรานประเทศ ประเทศก็ได้สงบร่มเย็น แต่ว่าเมื่อภารกิจจบ กลับมาบ้าน โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุหลายแล้วนะ เฮาก็ได้มาขอเงินผดุงเกียรติจากรัฐบาล หลายรัฐบาลเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนมากก็บ่ได้ปฏิเสธดอก มาฮอดก็ได้ยาดมยาหอม พอได้เป็นกระใส ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ได้ดอก ก็เอามาเว้าให้กันฟังจั่งซี้น่ะ ผู้ข้าเลยได้ขออนุญาต เจ้าของคลิปนั่นนะ บ่ฮู้ว่าเป็นของไผดอก เพราะว่าเจ้าของเซฟลงเครื่องแล้ว ไปหาข้อมูลแล้วมันหาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ใช้คำค้นหา แล้วมันบ่มี ก็เลยจนใจนะ ก็เลยขออนุญาต ที่จริงสิให้เครดิตเพิ่นอยู่ดอก หรือผู้ใดฮู้ก็เข้าไปเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นมีความกล้าแสดงออก เปิดเผยถึงฐานะตัวตนที่แท้จริงของเพิ่นน่ะนะ โดยการเฮ็ดอาชีพสุจริต หาของเก่าขายพี่น้องเอ้ย ซึ่งเฮาก็รับรู้อยู่ดอกว่าทหารผ่านศึกส่วนมาก ผู้รวยก็มีพี่น้องเอ้ย ผู้ยากจนขัดสน ยากไร้ก็มี เฮาจั่งค่อยได้มาขอความช่วยเหลือจากรัฐบาล ก็ขอขอบคุณเจ้าของคลิปนะครับ ส่วนคลิปสิเป็นจั่งใดก็ขอเชิญท่าน รับฟังนะครับ นี่นะครับ รัฐบาล ผมอยากให้รัฐบาลรู้ว่าทหารผ่านศึกชั้นผู้น้อย บัตรชั้นที่ 4 เนี่ย อยากได้เงินผดุงเกียรติ พวกผมทำเรื่องอะไรเนี่ย เงิน พ.ร.บ. ผดุงเกียรติมา 6 ปีแล้ว รัฐบาลไหนก็ว่าจะให้ จะให้ แต่ก็ไม่ให้สักที มันเป็นเพราะอะไรครับ มันเป็นเพราะผลประโยชน์หรืออะไร พวกผมก็ไปรบเหมือนกัน พวกผมล้มตายกันหายจากไปก็หลาย คนที่แขนขาดขาขาด คนที่ไม่ได้กลับบ้านก็มี คนที่ขาขาดก็มีพวกผมนี่แหละครับ อุ้มลงมา หามลงมา แต่ว่าพวกผมไม่ได้รับสวัสดิการอะไรเลย นี่เห็นไหมครับ ผมเข็นขยะขาย มีคนใจดี มาให้น้ำมันผมเนี่ย บังเอิญวันนี้ผมน้ำมันหมด มีคนใจดีซื้อน้ำมันมาให้ผม ผมถึงได้ไปต่อ รัฐบาลอ่ะทำอะไรอยู่ครับ จะไปช่วยแต่เขมรเหรอ ไอ้ทหารผ่านศึกที่ไปรบเพื่อประเทศชาติมาน่ะ สนใจบ้างไหม ห่วงแต่เก้าอี้เจ้าของอยู่นั่นแหละ ฝากรัฐบาลด้วย ผมไม่อยากพูดมาก ผมมีศักดิ์ศรี ผมเรียกร้อง ผมไม่ได้ให้ประชาชนเดือดร้อน พวกผมเดือดร้อน พวกผมอยากได้ พวกผมไปที่รัฐบาล พวกผมไปที่รัฐสภา ไปที่กลาโหม อย่าให้พวกผม หมดความอดทน เพราะทหารอดทน มันมีขีดจำกัดเหมือนกันนะครับ ผมไม่ลงถนน ผมมีศักดิ์ศรี ผมจะไปที่ทำเนียบเลย และก็กลาโหม ฝากไว้นะครับ รัฐบาล แค่นี้ครับ นี่นะครับ มีชื่อมีบัตรนะครับ ทหารผ่านศึกนะครับ ที่ผ่านมาดูนะครับ ของจริงนะครับ ผมได้ช่วยเหลือ น้ำมันหมดนะครับ พลทหารชาญ นามโยธานะครับ ถ้ารัฐบาลเห็นก็ช่วยเยียวยาด้วยนะครับ สงสาร เพราะว่าเห็นรถน้ำมันหมดนะครับ ดูไว้นะครับ ดูไว้ ฝากช่วยกันแชร์ด้วยครับ คนไทยใจดีครับ ฝากด้วยครับ จะไปช่วยฝากรัฐบาล อย่าไปห่วงนะเขมรน่ะ ไปเยียวยามันทำไม มันฆ่าเราตั้ง 14 คนน่ะ พวกทหารที่ไปรบมาน่ะ ไม่เคยพูดถึงเลย พูดถึงแต่เยียวยาเขมร เยียวยาเขมร พ่อแม่มึงเหรอเขมรน่ะ ไอ้รัฐบาลเฮงซวย ฟังแล้วเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ผู้ข้าได้หลังจากเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เกิดไอเดีย ว่าเฮาสิเอาหยังไปต่อสู้กับรัฐบาล เพื่อให้สังคมได้รับรู้ บ่ต้องไปตีไปฆ่าดอก เป็นยุทธศาสตร์อ่อนกำหนดแข็ง คือซอยกันเว้าซอยกันจาจั่งซี้น่ะ อ่อนกำหนดแข็ง เพื่อเรียกร้องความสนใจจากรัฐบาล โดยมื้อนี้ผู้ข้าก็สิเอากาบของห้างมาเว้าให้ฟังซั่นแหน่ ส่วนสิเป็นจั่งใดก็ขอเชิญท่านรับฟังนะครับ ของห้างครับ ของห้าง ของห้าง มีของห้างให้เอามาขาย บ้านหลังใดมีของบ่ใส่ บ่ว่าได้เครื่องซักผ้าห้าง พัดลมห้าง จักรยานเก่าๆ ของเก่าๆ ที่บ่ได้ใส่ ตู้เย็นใหญ่ โทรทัศน์ ทีวี เศษเหล็กนี่ ฟูกหมอน เสื้อขาด พวกกระดาษ พวกสังกะสี สายไฟนี่ หรือขวดน้ำเปล่า หรือขวดเหล้า ขวดเบียร์กระป๋อง ให้พี่น้องเอาออกมาขาย ผ่านศึกได้ให้ราคาดี หน่วยซื้อนี่ออกบริการ ออกเถิงบ้าน บริการเถิงหม่อง ให้พี่น้องเอาของห้างมาขาย มาหลายๆ มาครับ มาครับ ผ่านศึกมาฮับของห้างเถิงบ้าน แต่คนห้างนั่น ข่อยนั่นบ่เอา โอ้โหเฮาเฮา โอ้โหผ่านศึกเฮา อันนี้คือกาบหาของห้างของทหารผ่านศึก ก็เอาไว้เปิดวิสัยทัศน์สำหรับท่านที่สามารถเฮ็ดดนตรี หรือว่าเรียบเรียงเสียงใหม่ให้เกิดความไพเราะ ผู้ข้าก็บ่ขอสงวนลิขสิทธิ์หยังนะ ขอให้มีคำว่าผ่านศึกอยู่ข้างในกาบก้อนนั่น ผู้ข้าก็ให้ตามอัธยาศัยอะนะ เพราะว่าเป็นการโปรโมท ผู้ข้าคิดหยังบ่ออกอีหลีอะนะ คิดได้แค่นี้นะ เอากาบของห้างมาบอกให้ฟัง หรือก็สิให้ไอเดียสำหรับท่านที่สามารถเฮ็ดเป็นเพลงได้นะ หรือสามารถร้องเพลงได้ ผู้ข้าบ่แม่นนักร้อง แต่ก็สิพยายามให้แนวทางในการเฮ็ดเป็นเพลงขึ้นไปร้อง เพื่อเรียกร้องเนี่ย เงินผดุงเกียรติ จนกว่าสิได้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ได้ก็สิเว้าไปเรื่อยๆ จังซี่น่ะ บาดนี้ทำนองที่เป็นเพลง ถึงผู้ข้าคิดได้เนาะ หรือผู้ใดสิแต่งไปทางอื่นก็ได้เนาะ เป็นจั่งใดก็ค่อยรับฟังนะครับ ของห้างครับ ของห้าง ของห้าง มีของห้างให้เอามาขาย บ้านหลังใด มีของบ่ใส่ บอกว่าได้เครื่องซักผ้า พัดลมห้าง จักรยานเก่าๆ ของเก่าๆ ที่บ่ได้ใช้ ตู้เย็นใหญ่ โทรทัศน์ ทีวี เศษเหล็กนี้ ฟูกหมอน เสื้อขาด พวกกระดาษ พวกสังกะสี สายไฟนี้ หรือขวดน้ำเปล่า หรือขวดเหล้า ขวดเบียร์กระป๋อง ให้พี่น้องเอาออกมาขา ย ผ่านศึกได้ให้ราคาดี หน่วยซื้อนี้ออกบริการ ออกถึงบ้าน บริการเถิงหม่อง ให้พี่น้องเอาของห้างมาขาย มาหลายๆ มาครับ มาครับ ข้อยมารับของห้างเถิ งบ้าน แต่คนห้างนั้น ข้อยบ่เอา ทองแดงได้ ทองเหลืองก็ดี ให้เจ้านี้เอาออกมาขาย บอกว่าได้เครื่องซักผ้า พัดลมห้าง จักรยานเก่าๆ ของเก่าๆ ที่บ่ได้ใช้ ตู้เย็นใหญ่ โทรทัศน์ ที วี เศษเหล็กนี้ ฟูกหมอน เสื้อขาด พวกกระดาษ พวกสังกะสี สายไฟนี้ หรือขวดน้ำเปล่า หรือขวดเหล้า ขวดเบียร์กระป๋อง ให้พี่น้องเอาออกมาขาย ผ่านศึกได้ให้ราคาดี หน่วยซื้อนี้ออกบ ริการ ออกเถิงบ้าน บริการเถิงหม่อง ให้พี่น้องเอาของห้างมาขาย มาหลายๆ มาครับ มาครับ ผ่านศึกมาฮับของห้างเถิงบ้าน แต่คนห้างนั้น ข้อยบ่เอา อันนี้เป็นทำนองเพลงนะครับ ก็บ่สงวนลิขสิทธิ์อีกแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับผู้ที่สิ เอาไปขับร้องหรือแต่งใส่ดนตรี ผู้ข้าก็สิขอขอบพระคุณล่วงหน้าอย่างสูงนะครับ อันนี้ก็เว้าถึงของห้างพี่น้องเอ้ย มาให้สำหรับทหารผ่านศึกได้รับฟัง อาจจะเป็นกาบก้อนหนึ่งที่ใช้ในการต่อสู้ของเฮาในอนาคตหั้นนะ ถ้ารัฐบาลยังบ่เห็นใจ ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย สิพาไปหาซื้อของห้างอยู่แถวหน้ารัฐสภา แต่ว่าช่วงนี้ก็ใจเย็นก่อนพี่น้องเอ้ย ให้สังคมได้รับรู้ ให้เพิ่นได้ตั้งตัวก่อน ก็ขอขอบคุณสำหรับท่านที่รับฟังนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับท่านที่ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้กับผู้ข้า ผู้ข้าในฐานะทหารผ่านศึก ก็สิขอขอบคุณล่วงหน้าอย่างสูงนะครับ ครับผม สวัสดีครับ